Ri bơm bơm, gay ma bu uănh lah kơt ŭch ur sai, ma ta trâu ri nau rŏng, nau ma ueh, nau tâm yơk kơt la bu kơt ôh. Pă lĕ sa, ri he nkah kon trâu nai. Gay ma he lăp pư tay, ma ƀư. Gay ma nau tâm rŏng ur ma sai, lăp tuh kơt om. Chu kơt om rŏng, he tŭk ndrel răk nau Brah Ndu ngơi. Samƀŭt Êphêsô nkô̆ 5, trong 22 tât 33, jêh ma he hăp gơm jêh kơt lơm nây. Ơ phung jêng ur, tông hŏm ma sai khân ay, nâm bu tông ma Kôranh Brah. Yor lah sai jêng bôk ma ur, tâm ban ma Brah Krist jêng bôk ma ngih Brah. Phung ngih Brah jêng săk jăn păng, jêh ri păng jêng nơm tâm rklaih ma ngih Brah. Pô ăn tâm ban ma phung ngih Brah tông tâm dâng Brah Krist, jêh ri phung bu ur ăn tông tâm dâng ma sai khân păng tâm lĕ ntil. Hơ phung jêng sai, rŏng hŏm ma ur khân may, nâm bu Brah Krist rŏng jêh ma ngih Brah, jêh ri jao păng nơm ma yor ngih Brah. Gay ăn ngih Brah nây jêng kloh, mâm lah. Lôch rao jêh tâm dak, jêh ri dŏng păng ngơi ƀư kloh ueh ma ngih Brah. Gay mpơl ngih Brah aơ bêng ma nau chrêk rmah. Mâu sôt, mâu rmanh, mâu geh ndơ tâm ban pô nây ôh. Ƀiălah kloh ueh, jêh ri mâu geh bu dơi nduyh ôh ta năp păng. Tâm ban pô nây lĕ, phung sai rŏng ma ur tâm ban ma khân păng nơm lĕ. Mbu nơm rŏng ma ur păng jêng tâm ban rŏng ma păng nơm lĕ. Bu uănh ri ngai mâu geh saơ jêng. Mâu geh bunuyh vay rmot ma săk păng nơm. Ƀiălah mât siăm păng, tâm ban ma Brah Krist mât uănh phung ngih Brah. Trong 30, yor lah lĕ phung he jêng jâng ti tâm săk jăn păng. Yor ri phung bu klâu mra lơi mê̆ mbơ̆ khân păng, jêh ri tâm krêp ma ur păng, jêh ri lĕ bar hê aơ jêng du săk jăn. Nau khlay ndŭp aơ têh ngăn, gâp lah ma Brah Krist jêh ri phung ngih Brah pô ăn nau aơ. Pô ri, tâm ăp nơm khân may ăn rŏng ma ur khân may nơm, nâm bu he nơm. Bi ma phung jêng ur, ăn gĭt yơk ma sai khân păng. He răk trong tơm, tâm pe ntil nau ngơi nây, nguay, bar. Nâm bu Brah Krist rŏng jêh ma he. Jêh ri nau jao ma yor. He răk nau bu năch nâm. He răk nau bu Yuăn đŏng. Hãy bước đi trong sự yêu thương, cũng như Đấng Christ đã yêu thương anh em. Amen. Dăn hên gŭ, lah ueh Kôranh Brah, lah ueh. Lah ueh Kôranh Brah hên ngên, hên saơ nau Brah Ndu ngơi, trong tơm, gâp saơ âk kơt năk sa nây nau mâu geh măt, ta aơ, khân may kuăl ôh khân păng, năk sa ƀư linh chi, mâu saơ, nây ma sông che. Jêh mâu geh nông khân păng geh nau tuh pơk. Lah ueh ma Kôranh Brah he, uănh nau Brah Ndu ngơi, nâm nau lah khân ay. Chuat hăn hŏm tâm nau rŏng, nâm bu Brah Krist rŏng jêh ma he. Nây jêng nâm bu tâm nau he Yuăn, jêng nâm bu nau Nong, nau rblang ơm nây knŏng lah hăn hŏm tâm nau rŏng. Tâm nau Yuăn nây gâp saơ: Hãy bước đi trong sự yêu thương. Chuat hăn hŏm, hãy bước đi, chuat hăn hŏm tâm nau rŏng. Nâm bu nar aơ, he saơ nau Brah Ndu ngơi lah nây. Nâm bu nau rêh jêng, tâm nau rêh jêng, tâm nau rŏng Kôranh Brah. Păng mâu ngơi nhhơ dơm ôh. Ƀiălah păng mpơl săk păng nơm jao ma kon bunuyh ta neh ntu aơ. Păng mâu lah ôh gâp rŏng ma neh ntu. Ƀiălah păng jêh păng lah nây, Kôranh Brah nơm jŭr ta neh ntu aơ, jêh ri păng jao săk păng ma he. Jêh ri i bôk nau he nti nar aơ. I bôk nau he nti, nau rêh ur sai tâm Kôranh Brah jêng geh tâm pe puăn ntil gâp dơm ta nây. Nau rêh jêng, nau rêh ur sai tâm Kôranh Brah mâm păng jêng, nguay. Jêng nau rêh mâm păng tâm rŏng. Bar, nau rêh đă lăm kơ, sa lah jŭm păng ma bĭch. Lah gŭ ma dơi păng mâu geh nau. Nguay, bar. Nguay, mâm păng nau rêh jêng. Bar, nau rêh jêng. Pe, nau rêh jêng. Puăn, nau rêh jêng. Nây jêng nau rêh jêng ur sai tâm Kôranh Brah. Nây jêng nau rêh jêng ur sai tâm Kôranh Brah. Nau rêh jêng ur sai tâm Kôranh Brah he ƀư tâm puăn ntil nây. Nây jêng nau rêh jêng ur sai tâm Kôranh Brah. Rlau ma khlay nau i nây. Rlau ma mah. Rlau ma vàng. Rlau ma kim cương nau khlay. Ma ƀư nau khlay. Nau rêh jêng ur sai tâm Kôranh Brah, tơlah mâu geh nau tâm rŏng, tâm yô̆, tâm iăt, tâm yơk, tâm lĕ ntil ndơ kơt nđa i joi, gay ma ndâk njêng tâm rnăk sa, gay ma joi prăk văng rêl, gay ma văt ndeh, ay jay, tâm bu lĕ ntil kơt nđa ŭch ma ndâk njêng, tơlah ur sai ăp nar tâm jrel, ăp nar tâm klăp ndăm, ăp nar mâu tâm iăt, ăp nar mâu tâm yơk, tâm lĕ ntil ndơ kơt nđa ŭch ƀư, ŭch mĭn, ŭch dak, ŭch ngrăk, jêh năp ri, mâu dơi jêng ôh. Aơ jêng bu nau rêh, ăn ma mpôl ur sai tâm rnăk sa, ăn njôt nâp ơ oh nô oh mon, ăn njôt nâp. Khă tơlah tâm njêng, khă tơlah tâm lah, khă tơlah tâm jrel, ăn kơt nđa njôt nâp tâm puăn ntil aơ jêng nâm bu dak si. Gay ma săm ur ma sai, gay ma gŭ nâp, gŭ ueh. Jêh ri tơlah kơt nđa mâu njôt tâm puăn ntil lah, he âk ngăn nau chih, nau prăk, nau kuăk, nau khan, nau njêng, nau tât ma he. Ri tâm puăn ntil aơ he saơ nau nây, jêh ri he kah gŭ nguay lor. Nau tâm rŏng, he lah păng tâm rŏng, he gĭt jêh ur sai he tâm rŏng. Yor lah tâm rŏng dâng jêng ur jêng sai. Nau rŏng he saơ ta tâm nau Brah, nau rêh jêng ur sai tâm Kôranh Brah jêng nau rêh tâm rŏng. Lah mâu tâm rŏng mâu jêng ur jêng sai. Geh đŏng he saơ nar aơ ăn rŏng nô, nau rŏng ta ma tâm rŏng nê. Drăng ngăn sa reh têk. Ngăn nau tâm rŏng. Bĭch jơmăng mâu hăk. Ŭch saơ muh măt păng hăt. Ngăn kăl e dơm mâu geh điện thoại, i saơ rup nê. Mâu geh đŏng điện thoại tâm nhắn tin. Lŏng ma nau tâm klŏng nê hŏk i ri. Bu ôr tô ra nge ngăn. Lah i jik kăl e, i mir mâu kăl têk. Saơ păng lŭ bơ̆ dak, răm mâu tâm nuih n'hâm. Răm mâu tâm nuih n'hâm. Lah saơ păng lŭ bơ̆ lir, jêh lah satan păng gơm nê. Lah răm mâu tâm nuih n'hâm. Jêh ri ta ma tâm rŏng kơt nđa ngăn. Jêh ri đŏng lah jŭ jay păng. Ri i tu ram lah i nam i he rŏng i tu i ăn biăp bơnăp, ăn piăng bơnăp, hăt bơnăp, gak bơnăp, ri răk ngăn, ri răk sĭt jay. Rŏng rui, i jơmăng hôm, geh điện thoại ri lah kuăl măng bu êng. Kăl e dah mâu geh ri, bu êng he bu êng bu păng. Lah năm hên kăl e dah ri nhŏng krong a nhŏk mâu gĭt geh mâu tâm hăn tâm jay. Lah hăn êng jay kăl e bu tin đŏng. Jêh ri nar aơ bu nau rêh jêng ur sai, kơt nđa tâm nguay, tâm rŏng, mâu hôm dơi njăk ôh. Mâu hôm dơi kăt, mâu hôm dơi rđăp ôh, jêng mĭt lah mâu dơi ma ŭch păng nê, njrô he ngăn dơi păng. Mâu ôh ya. Lah mâu ŭch păng nê, mâu i kăt he, ndŭl deh he, jăk păng nê mâu ŭch iăt ri. Lah mâu ŭch sŏk păng nê mâu pa siăm may nôi păng chih ma ƀư kơt nê dơm mâu ê nư kơl si păng mâu ŭch iăt ri. Chih ma uănh i nau ueh. Ueh nâm bu lah nê. Muh nâm bu păt, mâm tay măt nâm bu mon, jâng jon nâm bu krah. Sên vah mâm păng nâm lok siăng. Ueh ê ai mĭ mô ka, mbơ̆ mô ka. Ri ê nau nây kăn lô, char yô mâm đau lah. Ri jêng nâm bu nau ri jêng tâm măr nây, ur sai tâm rŏng. Lơ jri mâm ƀư. Tât gŭ ndrel i nau ri mâu geh ôh jêng. Ri i nau nơh. Hên kah tay ơ bu ŏk nô tâm du sĭn nau răng ngai ri sâu a. Ơ bu jêng sai. Rŏng hŏm ma ur khân may. Nâm bu Brah Krist rŏng jêh ma ngih rah. Jêh ri jao păng nơm ma ngih rah. Nê jêng. Mâu he knŏng rŏng păng jêh ri gâp rŏng ăn ai ôh. Lah bu bi ur geh nau mĭn nê. Nếu mà một người tình của mình mà có điều kiện, nếu anh thương tôi thì anh sẽ cho tôi cái gì? Cái dấu hiệu gì anh có thể cho tôi thấy? Đó mới chứng minh là anh yêu em thật. Lah bu lah kơt ri mâm ri bu rŏng nau bu. Mâm đau sung, lah kơt geh, đau geh di tâm păng. Mâm lah ăn nét mơ. Nét kơ sŏ ri nau hai ngăn. Mâm lah saơ nhŏng mĭt he prăk tâm jêh tâm bŭn sŏk ri ntŭng ri ăn ma ri aơ bu rŏng ai. Ntŭng nhŏng mĭt he ta jay ri mpa. Kăl e dơi nau rŏng ri. Kăl e mâm ndơ ƀư. Kăl e jêng êng nau tâm rŏng. Lah ăn dŭl ơ ndra, yô̆ i lĕ ndra, nau lah ndra chăp sŏk nê, ri mpal nau rŏng. Aơ dơi ăn ai, nau mpal nau rŏng ai. Mâu lah mpal sah, mpal siau.